Áigu njoammil ges muitalit muitalusa. Maidson son áigu muitalit? Mun lean oainnát njoammil. Ja mun gal lean ovdal gilvalan vaikko makkár elliiguin. Muhto odne mun gilvalan ovtta amas elliin, mii ii gal dáppe davvin eale goit luonddus. Ja lei go mun deaivvadin skilpaddain. Muhtumin lei njoammil, mii bilkidii skilpadda go dat njoamui nu njozet. Ean go moai gilval, jearai skilpadda. Jo, dasa njoammil gal mieđai ja álggii gilvalit. Njoammil bijai guhkit njuikut ja ii leange guhká ovdal go skilpadda lei báhcán guhkás maŋábeallái. Dalle njoammil jurddašii ahte son sáhttá gaskkaid alde veahá suohtastallat, ja de álggii birra njuikkodit dán. Dasto son borai rissiid bures gallás ja loahpas velledii son vel nohkastit dakko gokko lei suoivvan. Dan botta skilpadda ražai joavdat ovddos. Hiljit dat gal manai, muhto jámmat, ja son ii vuoiŋŋastan ii veahášge. Go njoammil morihii, de ii oaidnán skilpadda gostege. Ja son doapmalii fas ruohtastit nu jođánit go nagodii. Muhto go joavddai mearriduvvon báikái, lei skilpadda juo joavdan dohko ja beasai bures bohkosit go oinnii njoammila.